ཡ་ཇུ་ལེ། ཚང་མ་ལ་གུཌ་མོར་ནིང་། སད་སི་རི་ཨ་ཀལ། ཨ་ས་ལམ་ཨ་ལེ་ཀུམ་ཞུས། དག་ས་ང་སྐྱེས་པའི་ང་རི་ཕ་ཡུལ་ལ་ཏེ་ནེ་ཡི་གེ་སྣ་ཅིམ་ན་ཅན་ང་ཅེ་ལྷག་ཆུང་དགོན་པའི་ཀ་ཏེ་ནེ་ཁོང་གཏིང་མོ་སྒང་ན་ཨ་ཞང་ལ་སྐྱོད་དེ་ནོག། ཨ་ཞང་བསོད་ནམས་རིན་ཆེན་ཞུ་ནོག། ཁོང་ངི་མཚན་ན་ཏེ་ནེ་ཨ་ཞང་ཏེ་ནེ་ཡུན་རིང་པོ་ཞིག་ན་ཕར་ན་ཟླ་མང་པོ་ལོ་ཁ་ཅིག་ན་ཕར་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཕོན་སལ་ལེན་བཞུགས། ཏེ་ནེ་ང་དྲི་བིང་ལ་ཡང་པན་གྲུབ་ཅུ་དོན་ཨ་ཟུག་གི་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པ་ 12 སི་སྐོར་ལ་ཏེ་ནེ་བརྙན་ཐུང་ཅིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ། ཉེ་ཞ་ཡུལ་ལ་ཟིན་ཚར། ཏེ་ནེ་སྐྱོད་ཅེས་པ་ཨ་ཞང་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨ་ཞང་ལ་སྐྱོད་དེ་དགོན་པ་ད་ཁོང་དགོན་པ་ཅ་ལ་སྐྱོད་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། ང་ཅེ་ལྷག་ཆུང་པོ་དག་ས་ཅ་ལ་ཁོང་སྐྱོད་དེ་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོ་ཨ་ཞང་བསོད་ནམས་རིན་ཆེན་ཁོང་ཏེ་ཨ་ནེ་བཞུགས་སོང་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཅེ་ལྷག་ཆུང་ཡི་ཀ་དག་ས་མེན་ཏོག་བསྣམས་སི་སྐྱོད་འདུག། མེན་ཏོག་ནི་ག་ན་ཡིན་ཟེར་ན་ཏེ་ཀ་ཏོ་ང་ཅེ་རེ་ཡུལ་ན་བསྣམས་སི་མེན་ཏོག་ཕུལ་ལེ། ཡ་ཇ་དར་ཕུལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་དག་ས་མཛད་པ་ 12 སི་སྐོར་ལ་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པ་ 12 སི་སྐོར་ལ་ཏེ་ནེ་བརྙན་ཐུང་པོ་ཕི་ཏོག་མི་མང་ལ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ཅེས་ཨིན་ནོག། དག་ས་རི་ཡོག་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ་ཁོང་། ཏེ་ནེ་ཡི་ག་ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་རང་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཉེ་རང་། ཏེ་ནེ་མ་ན་ཤམ་ཕྱོགས་གཏིང་མོ་སྒང་ན་སྐྱོད་དེ་སྣ་ཅིམ་ན་ཅན་ཏེ་ང་ཅེ་ལྷག་ཆུང་ཡི་ཀ་མཆོད་མེ་ཕུལ་ལེ། ཏེ་ཀེ་ཉེ་རང་སྐྱབས་བཅོལ་ཅེས་པོ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་རང་བསམ་དོན་འགྲུབ་ཤིག་ཟེར་ང་ཅ་སང་གསོལ་སྨོན་ལམ་ཡིན། ཏེ་ནེ་ཉེ་རང་ཏེ་ཨི་ཙམ་ཡུལ་ས་ཆ་ཐག་རིང་སི་ཡུལ་ལ་ལམ་རྩོག་པོའི་ཡུལ་ལ་རྒྱ་ལམ་རྩོག་པོ་ཡོད་ནང་ཏེ་ནེ་ཉེ་རང་ཆིབས་འགྲུལ་མ་ན་ག་རི་ཡ་མ་ན་ཨ་ཟུག་མ་ཆེ་ལ་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུས་ཏེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་དག་ས་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པ་ 12 སྐོར་ལ་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་གི་སྐྱོག་པ་མཛད་རྣམ་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་རྣམ་ཏེ་ཚང་མ་ཨ་ཟུག་གི་མི་མང་ལ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ཅེས་ཨིན། ཏེ་ནེ་དོ་ཕི་ཏོག་ཆུ་ཚོད་ 7 པ་ཞིག་ག་འགོ་འཛུགས་ཆེ་ན་བསམ་བསམ་ནི་ཚོར་རག་ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཨ་ཞང་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ནང་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུས་ཏེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་མན་དྲ་ལང་ཕུལ་དག་ས་ཏེ་ཀེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་སྐྱབས་བཅོལ་ད་ཁོང་བསམ་དོན་འགྲུབ་ཤིག་ཟེར་ང་ཚང་སྨོན་ལམ་ཞུས་ཏེ་ཡ་ལེ། ཡ་ཏེ་ནེ་ཁོང་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་གཟུངས་སྔགས་བཏོན་ན་དག། ཏེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་སན་ཏེ་འགྲོ་ཡ་ལེ། ཞབས་ལྷམ་བསྣམས་ཚར། ཞབས་ཕུལ་པོ། ཡ་འི་གི་ཅིག་སྐྱོད་ཚར་ན། ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨ་ཞང་བསོད་ནམས་རིན་ཆེན་ཉེ་རང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུས་ཏེ་རྗེས་སུ་ཡང་ན་ཉེ་རང་འི་གེ་ང་ཞེ་ཡུལ་ས་ཆ་ཐག་རིང་སྐོར་ལ་ཏེ་ནེ་ག་ཟུག་ཤིག་ཚོར་རིག་སོགས་ལ་ཉེ་རང་ཡུལ་སེམས་མ་སྐྱིད་པའི་ཇུང་ང་ནག་ཅན་ཚོར་ར་ལམ་མ་ཀ་ལ་བར་དུ་ཇུང་ང་ག་ཟུག་ཤིག་སྐྱོད་ད་ཏེ་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་ཤིག་མི་མང་ཀུན་ན་མོལ་ཚར་ལ། ད་ལམ་བར་ད་ཞིག་ཕེབས་ལམ་པོ་ད་རུང་ཞང་ཡིན་འདུག་ས་ཞང་། ཀ་ས། ད་མགྱོགས་པ་སོ་ཏེ་བསོད་ནམས་བཀའ་དྲིན་ཡིན་ནོག་གོག་པ་ཐུག་ཆ་འདུག་ལམ་ལེ། ད་ཙ་པིག་མ་ནེ་མི་འདུག། ཀ་ས། ཅི་ནང་དེ་ཀ་མི་ནེ་ཆུ་ཆུང་ཡིན་ང་དང་འགྲུལ་དགོས། ཀ་ས། ང་ན་མཉམ་པོ་ཡི་ཀ་ཨ་ཅོ་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་སྐུ་མདུན་ལེ་ན་མཇལ། ཁོང་ངི་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ཡི་ཀ་དགོན་པར་མཇལ་ཆ་སོང་། ཡུལ་ལི་ཡུལ་མི་ཚང་མ་ནང་མཇལ་ཆ་སེ་དགའ་མོ་བཞུགས་མ་ཆེན་མོ་བདེ་མོ་ཡུལ་ལ་སླེབས་པ་ཅིག་ཡུལ་པོ་ཧ་ཅང་ངི་ཕུན་སུམ་ཚོགས་ས་མ་བདེ་མོ་འདུག་སོང་། ལྡན་ལྡན་ཕྱོགས་ཚང་མ་རི་མཐོན་པོ་མཐོན་པོ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་བཞུགས་འདུག་ལེ། ཡང་མི་འདྲ་མི་འདྲ་གནས་གཟིགས་ཅེས་པོ་བཞུགས་སེ་ཟེར་འདུག། ཡིན་ན་དགོན་པའི་ལྟག་ན་རིགས་གསུམ་མགོན་པོ་བཞུགས་འདུག། སྤྱན་རས་གཟིགས། དགོན་ཁར་བཞུགས་སེ་ཡང་ འཇམ་པའི་དབྱངས་ཕྱག་རྡོར་བཞེངས་བཞུགས་འདུག་ལེ། ཨ་རི་དཀར་པོ་རྩེ་ག་བྲག་དཀར་པོ་འདུག་ཨ་རེ། ཨ་ཀ་སངས་རྒྱས་ཚོ་ཞིག་འོ་དོ་དགོན་ཁར་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། དགོན་ཁར་རང་བྱོན། ཀ་ས། ཆེ་ཞིག་སོང་འདུག་ལེ། ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ནེ་འདི་ན་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་ཡབ་སྲས་གསུམ་བཞུགས་འདུག། ཀ་ས། སྤྱན་རས་གཟིགས་འདུག། སངས་རྒྱས་བཞུགས་འདུག། ཡང་གསུང་ཆོས་མང་པོ་འདུག། ཀ་ས་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ཡུལ་མ་ན་བདེ་མོ་འདུག། གྲོང་པ་ 15 བཞུགས་ཡོད་ལོ་ལེ། ཀ་ས་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་ཨ་ལྟ་ཕི་ཏོག་ང་མཛད་པ་ 12 གཟིགས་ར་ཕུལ་ཆ་སེ་རེ་བ་ཡིན། ཏེ་ཚོ་ན་མི་མང་ནང་མཇལ་ཏེ་ཡང་ང་དང་ཞལ་ལྟ་ཙ་པིག་རེ་ཞུ་ཆ་སེ་སོ་འདུ་ཤུན་ལེ། ཀ་ས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡིན་ན་ཡུལ་དུ་མ་བདེ་མོ་ནོག། ཡིན་ན་ལྷོ་ཕྱོགས་པོ་ཟེར་ན་རང་དུམ་ཟངས་དཀར་རི་བརྒྱུད་པ་ཡིན་ནོག། དེ་བོ་སོ་རྒྱབ་པོ་དཀར་རྒྱན། དེ་བོ་སོ་བ་ཁ་མོལ་བའི་ཕྱོགས། ཀ་ས། ཀ་ས། དེ་བོ་སོ་ཤར་བོ་ལེ་ཕྱོགས་པོ་སོང་པ་སང་ན་ཏེ་ཚང་མའི་དཀྱིལ་ལ་ཡུལ་མ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་འདུག། སྟོན་ཐོག་རྒྱལ་ལ་བབས་འདུག། ར་ལུག་མང་པོ་འདུག། གཡག་འབྲི་མ་མང་པོ་འདུག། དེ་ཚང་མ་བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་བཞུགས་སེ་ནོག། ཨི་ཟུག་གི་གནས་བདེ་མོ་ཏིང་ཏང་ཀུ་ཅོ་སྐད་ཆ་མེད་མཁན་ཨ་སི་ལི་སངས་རྒྱས་སི་བྱིན་རླབས་ཕོག་མཁན་ནི་ཡུལ་ཙོགས་མཐོང་འདུག། ཅི་ཟེར་ན་ཞི་བདེ་ནང་ཤཱན་ཏི་ཞི་བདེ་མ་ཞིག་པོ་འདུག། ཧ་ཅང་རིང་མོ་འདུག། ཡུལ་ལི་བར་ཚང་མ་སྔོན་དུས་སི་དེ་དུས་ལ་བཞེངས་མཁན་ནི་མཆོད་རྟེན་མང་པོ་བཞུགས་འདུག། བྱིན་རླབས་ཆེན་མོ་ནོག། དེ་ནས་ཡིན་ན་ལྟ་ག་རྒྱལ་བ་རིགས་གསུམ་མགོན་པོ་བཞུགས་འདུག། ཡིན་ནས་ཡུལ་ལི་ལྟ་ག་དེ་ནས་ང་ཏང་དགོན་པ་བཞུགས་འདུག། རྩ་ཆེན་དགོན་པ་ང་མ་ང་ཅན་ཞིག་པོ་བཞུགས་འདུག། མི་མང་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དགའ་དགའ་སྐྱིད་སྐྱིད་ནང་མཉམ་པོ་ཚང་མ་བཞུགས་ས་ཟ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨ་ཞང་བསོད་ནམས་ཞིག་ཡིན་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ངའི་ཅེ་ནལ་ལི་ཀ་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ་ཉེ་རང་ལོ་མང་པོ་ཞིག་ན་ཟླ་མང་པོ་ཞིག་ན་ཉེ་རང་འདི་གའི་སྐྱོད་ཅེས་སི་དེ་ནི་དག་ས་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པ་12སྐོར་ལ་རྣམ་ཐར་ས་ཆེ་ས་ལ་ས་ཆེ་ཟིག་བླ་མ་ཕུལ་ཅེས་པོ་ལ་ཉེ་རང་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ་དེ་ནི་ང་ཅ་ཡུལ་པའི་ཚབ་ཅུ་སེ་ང་བཀྲ་ཤིས་ཡུ་ཊུབ་པའི་ཕྱོགས་ནས་ཉེ་རང་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཉེ་རང་བསོད་བདེ་ཆེ། བསོད་ནམས་ཆེ། སྐལ་བ་བཟང་ཞུས། དེ་ནི་ཉེ་རང་ཡུལ་པ་སམ་ཡང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་རང་ནང་ཚང་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཚབ། བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་རང་མ་ན་རོགས་རམ་ན་སྲན་ཏེ་མ་དད་མཛད། ད་ང་ལ་མི་བར་རེ་ཡ་ལིང་ཤེད་ལ་ཆུའི་ནང་ག་རི་ཡང་ཁད་དེ་ཀ་དཀའ་ལས་མང་པོ་བཞུགས། ཉེ་རི་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ལ་དེ་ནས་ག་རི་ཕིངས་སེ་ང་ཨི་ཀ་སླེབས་སེ་མི་མང་ནང་མཇལ་ཆ་དགོན་པ་མཇལ་ཆ་སྐབས་བཟང་པོ་ཐུག། མང་ཁྱ་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་ནི་ཐུགས་རྗེ་ཡིན། དེ་ནས་ཁོང་གནས་མང་པོ་ཞིག་ག་སྔན་ལ་སྐྱོད་འདུག། ང་ཁོང་ཡི་མོ་བེལ་ལི་ཀ་ན་མཇལ་ལ་མཇལ། དེ་ནས་ང་ནང་ཁོང་ཀོན་ཊེག་ཅོ་ཆེ་བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་སེ་སྟིང་ན་ང་ཁོང་ཡི་ཕུན་ནམ་བར་ཐོབ་པ་ཅིག། དེ་རིང་ང་ཅང་སྐྱ་འཛོམས་སེ་མཛའ་བོ་མ་ཡིག་སྤོར་བདེ་མོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཡོད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཉེ་རང་སྐྱོད་ཅེས་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ལེ་དེ་ནི་ཁོང་ངི་ཀ་ན་སྐྱོད་དེ་ནི་ནོག། དེ་ནི་མ་ལམ་ཇུང་ཚ་མེད་ན་དེ་མི་རྒྱུས་མེད་ཅིག་གོ་མ་རང་སླེབས་ཙ་ན་མ་ཐག་རིང་པོ་ཚོར་རེ་འགྲོ་ཚོར་ཚེ་འགྲོ་ཅི་པ་ཟེར་ན་ཁོང་དགུང་ལོ་80ཀྱང་བརྒྱ་རུ་ཅིག་ཆེ་ད་ཅིག་གི་དང་ མོ་ལག་པིན་ཡ་རེ། དེ་ནི་ང་དོ་ཙ་པིག་ཤི་ཏན་ཏན་ཅི་མ་ཅོ་ན་ཡང་ཁོང་80ཆེ་ནོག་90ཆེ་ནོག་ཟེར་ཏང་མ་འགྲིག་དོ། ཁོ་རི་ཀ་ན་ཐོ་རེ་སལ་པོ་ཉི་ཞག་ཉ་ལ་མ་ཁྲོ་ཅུན་ཡ་ལེ། དེ་ནི་དག་ས་ང་ཕ་ཡུལ་གྲུབ་ཡིན་ལ་སླེབས་ཀྱི་ཡོད། དེ་ནི་ཀ་བསོད་ནམས་རིན་ཆེན་ཁོང་གཏིང་མོ་སྒང་ན་བཞུགས་སེ་ནོག་ཁོང་། དེ་ནི་མཛད་པ་12སྐོར་ལ་དེ་ནི་ཉན་ཐོང་ང་གཟིགས་བུ་ལ་ཡོང་ཆ་མེད་ན་ཁ་པར་ལྷག་གཏོང་ཟེར་བ་ཅིག་ཟེར་བ་ཅིག་ཟེར་བཞིན་པ་ལ་ད་དོ་རྗེས་ཆགས་ང་རང་ཡང་ཡོན་ཏན་མེད་མཁན་ཞིག་སོང་པ་སང་འདུག་པ་ཟེར་ཆ་ལ་ ནོར་འཁྲུལ་ཆེ་འགྲོ་དེ་དགོངས་པ་ས་ལ་ད་དག་ས་ཁོང་འདི་ག་ན་ལྷ་བན་སྐྱོད་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་བུང་བ་ཡབ་ཆ་ཀ་ལེ་བུང་བ་ཀ་ལེ། དེ་ནས་རྒྱབ་པ་ཇོ་ལ་ཁུ་རེ། ཇོ་ལ་ཆེན་མོ་པིན་ཇོ་ལ་ཆེན་མོ་དང་ཨ་ནོ་ནོ་ནོ་སྐུ་ཚོགས་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཁོང་དེ་ག་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཞུས་ད། དེ་ནས་ང་ཅག་འགྲུབ་ཡིན་པ་ཡུལ་པ་ས་མི་རྒན་པ་གཞོན་པ་སློབ་ཕྲུག་སྐུ་ཇ་ཡིན་འགྲོ་སུ་ན་ང་ཅག་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ན་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། མཛད་པ་12སྐོར་ལ་འདྲ་པར་ཁྱོངས་སེ་དེ་ཉན་ཐོང་པོ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ཅེས་པོ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་ཏེ་ཡ་ལེ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ད་ས་ཁོང་འདི་ག་ན་ང་ལེ་འདུག། ང་ལ་ཁ་ནི་མི་ཡ་ཡང་དྲི་བ་དྲི་ཅེས་པོ་དེ་ནས་ཡང་ཆོལ་བ་རི་སོ་ཡ་ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ངས་ཉན་ཐོང་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུས། དག་ས་དེ་ནས་ང་ཕ་ཡུལ་འགྲུབ་ཡིན་ལ་སླེབས་སེ་ཡོད། ལྷུང་འཇུ་བ་ལྷུང་འཇུ་ན་རྒན་རེ་ཡ། དེ་ནས་ས་ལ་སེར་ས་སེར་ཏེ་སེ་ཀ་སླེབས་སེ་ཡོད། དེ་ནས་ཡ་འདི་ག་གཟིགས་ས་ཛད་ཉེ་ཞག་ཉན་ཐོང་ཅིག་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ལེ་ཉན་ལ་མ་ཕུལ་ལེ། ཉེ་ཞག་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་ཨ་སེར་པོ་ཅི་ནོག་སྦུག་སུབ་ཡིན་ནོག་སྦུག་སུབ་བི་མེན་ཏོག་སེར་པོ་བ་རེ་ནོག་ཉི་མ་ཕུད་པ་བིང་ཚ་རེ་ཤོལ་དུ་ཕུད་པ་རིང་མོ་སོང་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་རྒྱ་ལམ་བདེ་མོ་མ་བདེ་མོ། དུས་ཚོད་ཞིག་ལམ་པོ་ང་ཅག་དུས་ཚོད་ཞིག་སླེབས་ན་སེམས་ཅན་རེ་བ་མེད་པིན། ད་སླེབས་ན་སེམས་ཅན་རེ་བ་དང་དར་ཁོལ་ཁུ་ནང་དུས་ཞིག་སླེབས་ན་སེམས་ཅན་འགྲུབ་པིན་སེམས་ཅན་རེ་བ་དང་ཡིན་པོ་ཡུང་སེར་ཁ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། དེ་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པའི་ཕྱོགས་ན་ཡུལ་ཚང་མ་དར་ཁོལ་སླེབས་པ་སང་ང་ཅག་དར་ཁོལ་ཅིག་ས་ལེན་སེམས་ཅན་རེ་བ་དང་ཡིན་པོ་དག་ས་ཚུགས་པ་དག་ས་ལམ་འགྲུབ་པིན་ནི་ནོག། ད་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་ང་ཅི་འགྲུབ་པིན་སྐུ་ནང་དེ་ནི་དར་ཁོལ་ཁུན་ས་ལེ་མགྱོགས་པ་ལམ་ཀུན་བདེ་མོ་ཆེན་ཚན་རེ་བ་ནི་ལེ། ཡ་དུ་རེ་དེ་རིང་སྤེ་ཤལ་ཅིག་ཀ་ལེ་བསོད་ནམས་རིན་ཆེན་ཁོང་གཏིང་མོ་སྒང་ན་བཞུགས་སེ་ནོག། ཁོང་དེ་ནི་ཨིན་ཕོར་མེ་ཤན་ནི་ནང་ཕྱག་ལས་མཛད་མཁན་ཅིག་རི་ཊ་ཡར་མེན་ཅིག་བཞུགས་སེ་ནོག། དེ་ཁོང་ཟླ་བ་གཅིག་གཉིས་ཤིག་སྔན་ཅིག་ང་ཕོན་ཡོང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ངའང་འགྲུབ་པིན་ལ་ཅིག་གི་ཉེ་རང་ཡ་ཏོ་ཅོས་སེ་ང་མི་ཁྱེར་ར་མོ་ལགས་དེ་ནི་ཀ་ལེ་སྐྱོད་ན་ཉེ་རང་ཝེལ་ཀམ་ཡིན་ཟེར་ཅང་ ཞུས་པིན། དེ་ནི་ང་ཡང་འདི་ལ་སོང་ཟླ་བ་གཅིག་གཉིས་ཤིག་འགོར་གྱི་སོང་ཡ་ལེ། དེ་ནས་མདང་ང་ཞི་བའི་ཚ་ལེ་ཀ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་འཁྲུངས་སྐར་དུས་ཆེན་ནི་བཞག་དེ་ཁོང་དེ་སྔ་མ་བཞག་པོ་ཕོན་ཅིག་ཕུལ་པིན། དེ་ང་དེ་ག་ཡང་པར་བར་སྐྱབས་ཆེ་ཅི་གཏོང་མ་ན་ལ་མ་མང་པོ་ཁག་ཚང་ཅིག་ཡོད་མ་ལ་རག་དེ་ནས་མ་ཁག་ཚང་ཅིག་ནི་ང་བཞག་མ་གཅིག་གཅིག་གཉིས་ཤིག་ཧྲུང་དེ་མང་པོ་ནི་ང་ ཧྲུང་ཡང་ཅང་མེད་ཞུས་པིན་ཡ་ལེ། ཅི་བས་ན་ཁོ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ཏམ་བིང་རྒྱུ་མེད་ཀྱག་པ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་བིང་རྒྱུ་མེད་ན་ཡང་ཁོ་རེ་ལ་ལ་ཚར་རྒྱུ་མེད་དེ་མུང་གི་ལ་འཛིན་ཐབས་མེད་ཟེར་ན་མ་དེ་ཚོ་ཁོ་རེ་ལ་མ་ན་ཁོ་རང་མི་ཚེ་ན་བཅོན་སོང་ཡང་ཞིང་སོང་ཡང་བཅོན་དུ་ཚོགས་སོང་པ་ས་ན་ཡང་དེ་ནས་མི་ཡི་ཡ་ད་མ་ན་ལོ་ཀེལ་ཅི་ཆོས་སེ་ཡི་ཆེ་ཅི་ཆོས་སེ་ཁོང་ ཁྱེད་རུག་བསམ་སེ་ཕོན་ཅི་བཏང་པ་ས་ན་ཕོན་ཅིག་ང་སླེབས་དེ་ནས་སླེབས་པ་ས་ན་དེ་མི་ཡི་རེ་བ་ཅོ་ནོག་རེ་རེ་བ་ཅི་དེ་མི་ང་ཁྱེད་མི་ཁྱེད་ར་དེ་ལོ་ཀེ་ཤན་པོ་འགྲུབ་ཡིན་ལུ་འགྲུབ་ཡིན་ཟེར་སེ་ཡུལ་ཕན་ཁྱེར་ན་ལམ་པོ་ག་ཟུག་ཤེས་ཆ་ཅན། ཆུ་ག་ཟུག་ག་ཆ་ཡོད། ཡབ་ཆ་བུང་བ་ཁྱེར་ན་གྲང་སོག་པོ་དང་ག་ཟུག་དེ་སྐོར་ལ་དེ་ནི་ཁོང་རྒྱུས་མེད་པ་སང་ན་དེ་ང་འོ་ཟུག་འོ་ཟུག་མོ་ལ་རག་དེ་ནི་ང་སང་ཞབས་ཕྱི་ཅུ་སེ་དེ་མ་ན་ཅི་ཟོ་ད་བདེ་མོ་བདེ་མོ་ར་མཉམ་པོ་སླེབས་ཟེར་ནང་དེའུ་ཤི་ནོག་བླ་མ་ནག་ཅན་མཐོང་ཟེར་ན་དེའུ་ཤི་ནོག་ ནག་ཅན་མེ་ནོག་ཆུ་ཚོད་7ན་ཕེད་ཅིག་གང་ཆ་དེ་ནི་ལི་ཅན་རྒྱལ་ཚ་ན་དེ་ང་རང་ཀྱོག་ལམ་སར་བཀྲ་ཤིས་ག་ཚ་ལ་བར་རེ་དུག་ནོག་བར་རེ་ཤ་སྟག་ཕི་སྟེ་ཡིན་ནོག་དེ་ནི་དེ་སོང་པ་ས་ན་དེ་ནི་ཨོ་ལེ་ཡ་ད་བུག་སིབ་དྲི་མ་མ་ཞིམ་པོ་དང་མེན་ཏོག་པོ་དྲི་མ་ཞིམ་པོ་རག་པ་ཡ་ངེ་ཅག་ཡང་དུག་དྲི་མ་ཞིམ་པོ་རག་མེ་ནག་ཉུག་ཟེར་ན་ མ་ཡམ་སང་སོང་བ་ལ་དེ་ནི་ཁོང་སོ་དོ་མོ་ལ་རག་པ་ཚན་དེ་ང་ཞབས་ཕྱི་ཡ་ཞབས་ཕྱི་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཨི་ཟོ་ཅིག་ཉན་ཐོང་པོ་ཉེ་ཞག་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་གོ་ཤེས་ཁ་ཙན་ནས་ཡོད་ཡ། དེ་ནས་ང་ཞིག་ནམ་ཟླ་ཡར་དུས་ལ་འགྲུབ་ཡིན་ཕ་ཡུལ་བུ་དུ་ནོག་དེ་ནས་ཁོང་གཏིང་མོ་སྒང་ན་མཛད་པ་12སྐོར་ལ་དེ་ནས་ སངས་རྒྱས་སི་ག་ཟུག་མཛད་རྣམ་ཀུན་དེ་ན་ཡོད་ཀྱག་དེ་ནས་དོ་ཟངས་དཀར་མ་ན་གང་པོ་ནུབ་ར་གང་པོ་ཡ་བྱང་ཐང་ཤམ་དེ་ཚང་མ་ཁོང་སྐྱོད་དེ་ཨིན་ཀར་ན་སུ་ཚོར་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ད་རྟིང་མཇུག་པོ་འགྲུབ་ཡིན་ད་རུང་ཨ་རེ་ག་ན་སྐྱུམ་པ་དང་གོང་མ་ཀུན་ན་ཙ་པིག་ཡོད་ད་སམ་སམ་རི་ཚོར་རག་ཉེ་རག་སུན་ཡོད་ད་སམ་སམ་རི་ཚོར་རིག་ང་རྒྱུད་ནང་བཞིན་དུ་ཤི་ཚོར་རག་གལ་ཏེ་དོ་ག་ན་ཡ་ཞབས་ཕྱི་ཁྱང་ང་ཉན་ན་དེ་ནས་ང་སྐྱུམ་པ་དང་གོང་མ་ཚུགས་པའང་ཞབས་ཕྱི་ ཕུལ་བཏང་བ་བསམ་བསམ་ནི་ཚོར་ཆགས་ད་ཁོ་ཡང་མ་ན་ལ་ས་ཅི་ལ་ཁག་ཚང་ཅིག་ཁོ་ཚར་རྒྱུ་མི་ཆགས་པ་ཡ་ལེ། དེ་ཡིན་ནང་བཞིན་མི་ཅི་དེ་དེའུ་སྙན་ལ་མ་ཕུལ་ན་མི་མ་སུ་ནི་སེམས་མ་ཡང་རྒྱུ་ཆ་ཡོང་ན་བསམ་སེ་དེ་ནི་ང་སང་ཞབས་ཕྱི་ཅོན་བསམ་སེ་རེ་བ་ཡིན། དེ་ནས་དོ་ཏན་ཏན་ཞུ་མི་ཁྱོད་དེ་ལེ་ཡང་ཉེ་ཅག་ཉེ་རག་སྤང་ཐུག་ཧྲོ་མ་སྐྱོད་སྐྱུམ་པ་དང་འོ་མ་པང་འདི་མི་ཡ་ཏོ་ཅོ་དེ་ཡུལ་ནང་འདུག་ཡ་ཏོ་ཞབས་ཕྱི་མ་ཅོ་སོགས་མོལ་ཧྲི་ཅེན་ནོག་ཡོང་ཧྲི་ཅེན་ནོག་དེ་ནས་མི་ཡ་དང་མ་ནང་ཕོག་པ་ལྷ་མོ་ནོག་ཡ་ལེ། འོ་ལེ་དེ་ནས་ད་ཨི་ཟུག་ད་ང་ཡུ་ཊུབ་ལ་དང་མ་ཅིག་མི་ནས་ད་དམ་བཟང་ཞིག་ཅང་མེད་ཁྱག་པ་ཡ་ལེ། དེ་ང་ན་བསམ་ཚུལ་ཅིག་བཤད་ནི་འདུག་ནོག་ལམ་མི་སྐོར་ལ་བཤད་ནོག་ཧས་པ་ཏལ་སྐོར་ལ་བཤད་ནོག་མི་རི་ཀལ་སྐོར་ལ་ཨམ་ཆིའི་སྐོར་ལ་བཤད་ད་ནོག་ཡུལ་ལ་ཡ་ཡ་ཅི་འདུག་ཀ་མི་ཊི་ཧལ་འདུག་མི་འདུག་པན་ཆ་གར་ད་ཡོད་ད་མེད་ད་ཡ་དེ་ནས་སོ་ལ་རི་སྐོར་ལ་ཅི་དོང་ ཅི་སྐར་ལ་བར་དུ་འདུག་སོ་མ་ཉན་ཐོང་གཟིགས་བུ་ལ་དུས་སུ་ཀ་དེ་ནས་སང་ཀ་གཟིགས་མོ་པ་སང་ཀ་གཟིགས་མོ་པ་ལྷན་རྒྱས་སི་ཉན་ལ་མ་ཁྲོད་ཅོས་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ནི་དག་ས་ཁོང་བ་ག་ན་སྐྱོད་དེ་ད་མ་ན་པད་ད་ན་ཧོ་ཏི་པི་གིར་གིར་ཕུ་དེ་ད་ནམ་ཁ་གཟིགས་དུ་ཡང་ན་ནི་ཁོང་ང་ལེ་རོག་ཡང་ན་ནི་བདེ་མོ་ཚོར་ནོག་ཡང་ན་ནི་ཁོང་ ཐག་རིང་པོ་ཚོར་ནོག་ས་ཆ་རིང་མོ་ཚོར་ནོག་མ་ན་ཆག་ཡ་ནི་ཁོང་མ་ན་ཆག་ག་ཟོ་མ་ཡེ་མ་ཕུ་ཏུ་མ་བདེ་མོ་ཚོར་ར་ཚོར་ས་བསམ་བསམ་ཚོར་མེན་ཏོག་དྲི་མ་བདེ་མོ་རིག་ཚོར་ན་ཏང་འགྲིག་གི་ནོག་མེན་ན་ཡང་ཁོང་ཐུག་ནི་ན་མི་ཞིག་ཐར་ན་དེ་ནས་ཁོ་དོན་ཏང་མ་ན་ཆུ་ཁོ་རང་ཆུ་སྐོལ་ཀ་དོན་བཅུག་སེ་ནང་ཅ་མ་ཕུལ་ནང་འགྲིག་ཅས་ ཨིན་ཀག་སམ་ར་ཡ་ལེ། ང་བསམ་ཚུལ་ན་ཁོང་སེམས་པོ་ཐར་ན་དེ་སེམས་པོ་མ་ཐར་ན་ཁོ་མོག་མོག་མ་ན་ཤ་མོག་མོག་ཚོད་མེད་མོག་མོག་ཡ་རེ་དེ་ནས་མ་ན་ཚེ་ཅི་ཞིམ་པོ་ཞིག་བཅོས་བཏང་ན་ད་མ་ན་ཅི་ཚང་མ་སང་ཞིམ་པོ་ཞིམ་པོ་པག་ཙ་མར་ཁུ་ཧ་ལེ། དེ་བས་ཡང་དེ་ཡང་དེ་ན་ཁ་ཅིག་གི་གོ་ཕ་ལེ་གོ་ཅེ་ཚར་འགྲོ། ཡང་ཐན་ཅི་རག་མེད་ན། ཨོ་དེ་ནི་ཞིམ་པོ་ཞིམ་པོ་དོན་རོགས་ཕ་ད། ཡང་དེ་བས་ན། དེ་སོང་དེ་བས་ན་དེ་སོང་དེ་ཐ་ན་ཨ་སོང་དེ་ལུང་བ་དེ་ལུང་བ་ཡང་ཆུ་ཞུགས་ཟུག་ཡ་ལེ། ད་དེ་བས་ས་མང་མང་པོ་ཡང་འབག་འབག་ཅིག་མི་འདུག་ད་ནི་དག་ས་ང་། ས་ལ་ཆེ་ན་ཡིན་ན། སླེབས་པའི་ནང་ཡིན་ཚེ་ཁོང་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་ཞིག་ཡུལ་དུས་ཉན་ཐོང་ཞིག་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ན་བསམ་སེ། དེ་ང་ཅི་དུ་མི་སྨི་མང་སོང་ན་ཐད་པོ་རྒ་མོ་རི་ཡོང་འགྲོ་སམ་རག་ཧེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་དགོངས་པ། ཡ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་གཟིགས་ས་མཛད། དེ་ནི་ས་ན་མཛད། དག་ས་ཞང་བསོད་ནམས་རིན་ཆེན། དེ་ནི་ཁོང་ཨ་ཟུག་ན་གཏིང་མོ་སྒང་བཞུགས་སེ་ནོག། ཁོང་དག་ས་དེ་གི་སྐྱོད་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཞང་འོ་བརྒྱལ་མི་ནོག། འོ་བརྒྱལ་མི་ནོག། ཡ་ཝེལ་ཀམ་ཅིག་པ་འགྲུབ་ཡིན་ལ་ཡ་ལེ། ང་ཅི་འགྲུབ་ཡིན་ལ་སྐྱོད་ཅེས་པ་ལ་ཝེལ་ཀམ་ཨིན་ཡ་ལེ། ཡ་ཉེ་རང་དེ་གི་སྐྱོད་ཅེས་པ་ལ་མ་འོ་བརྒྱལ་མ་ཤོད་ལེ། ཉེ་རང་ཧ་མེ་ཤ་སལ་དུག་པ་ཡ། ཡ་ལེ། ཧ་མེ་ཤ་ཁ་ཐག་ཐག་པོ་ང་མཐོང་། ཉེ་རང་མ་ཏེ་ཙ་ན་མ་ན་ང་ཡང་རེ་བ་ཅོས་པ་ས་ན། ཇུ་པ་ས། ཇུ་ཇུ་ཇུ་ཇུ། ཡ་ད་ཞིབ་ཅིག་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཆོས་ཅིག་དང་ཐུགས་ ཡ། ཡ་ཞིབ་ཅིག་ན། འོ་བརྒྱལ་མ་ཤོད་ད་བླ་མ། མ་སོང་ལེ་མ་ན། ཨེ། འདི་ཀ་ལེ་པོ་ཡང་ཡུལ་ལ་ཡང་ཁོ་རང་ཅིག་འདུག་ཡ། མ་བདེ་མོ་འདུག་ཡ་སྤྱང་པོ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཨ་ན་ལམ་བོ་ད་ཞིག་ད། ཀ་ས་ཀ་ས། ཡོག་པ་ཐུག་ལོག་པ་ཡ་གི་ཡ། ཡ་ཇུ་ཇུ་ཇུ། ཀམ་པེག་ཙམ་ཡོད་ཀ་ལེ་ཀ། ཀ་ས། ཡ་ཡ་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། བདེ་མོ་འདུག་ཡུལ་ལ་སྤྱང་པོ་ཧ་ལེ། ཀ་ས། बराबर, बहुत सुंदर जगह है, बहुत सुंदर। ཉེ་རང་ཨོམ་ཅི་ཅོས་པ་ཡང་ང་ཡ་ཏེ་ཇེ་ཇེ་ཅི་པུ་ལེ་ཡོང་ཏེ་ཀ་ས། ཡ་སྐྱོད་དེ། ཡ་སྐྱོད་དེ། ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་དག་ས་ཌི་བིང་ལ་སྐྱོད་དེ་ང་ཅི་ཕ་ཡུལ་ལ་སྐྱོད་དེ་དག་ས་ཀྱི་ས་མ་ཚག་སྐྱོང་སེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་ནེ་པིག་ཅར་ཡ་ཟུག་ཆོས་སྐོར་ལ་ཉན་ཏོང་ཐོ་རེ་མི་མང་ཀུན་ན་ཅི་ཟུག་ཅི་ཟུག་ཅི་སྐོར་ལ་ནོག་ལོ། ཨ་ཟུག་པོ། མཛད་པ་ 12། འོ་བརྒྱལ་མཛད་དེ། ང་ཞིག་ཅང་མ་ད་ཁྲན་ཏེ་ཅོ་སེ་ཨི་ཀ་ལེབ་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། ང་རང་ང་དེབ་གླིང་ཟེར་ཁན་པོ་ཁྲུ་ས་ན་ཚོར་བ་ཡ། ཀ་ས་ལེ། ན་ནིང་ཨིན་ན་ལིང་ཤེད་ཕོ་ཏོག་ས་ལན་ཕོག་གཉིས་སེ་ལེབ་ལེ་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཏེ་ནེ་ཡང་མི་ཡོང་ལ་དྲིས་པ་ད་རུང་ལ་ཡོད་འགྲུལ་ལིན་ད་རུང་ལོ་ཁ་ཅིག་ལུ་ཤ་ཡོད་ལོ་ལེ་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཏེ་ནེ་དང་ན་ཉེ་རི་མོ་བེ་ལི་ཀ་མཐོང་པ་ཉེ་རི་ནམ་བར་བོ་བཙལ་ཏེ། ལིང་ཤེད་པ་རྒྱན་ན་ཚེ་ཚོང་ཅི་ཡོད། ནམ་བར་བོ་བཏང་ཞག། ཀ་ས་ཀ་ས། ཏེ་ཀ་ན་ང་ནང་ཡ་ར་ ཀ་ས། ཀོན་ཊེག་སོང་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཧ་ལེ། ཏེ་ཀ་ན་ཀ་ས། ཉེ་རི་ཐུགས་རྗེ་ཀ་ཏེ་རི་ཏེ་རི་ཉེ་རི་ཀ་ཉེ་རང་ཁང་པ་ལེབ་ཡུལ་ལ་ལེབ་མ་བདེ་མོ་འདུག་ཡ་ལོ། ཀ་ས། མ་བདེ་མོ་འདུག་ཡ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་རང་ད་ད་པིག་ཐུགས་ང་ཚོ་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།